Sinrili' Butta Salewangang. Bismillah, kupappakarammula ri sinrili'. Keso'-keso' sumanga' kupa'jari passappi. Kubesoki antama' ri tangngana atingku. Nampa kupasulu' a'rupa lampangkana Butta Marusu'e. Kusa'buki ri ulukana pappakala'biri', kupinawangi doangang lalang atie. Kelong sinrilikku pakkasaranna pangngaingku, kuminasa assirenreng pangngainna sikontu tuma'buttaya ri Marusu'e. Iami anne Batara nitangaraka Butta Salewangang, tu panrita anjagai ilalang pangngajarang, nakiassamaturu' ampaentengi ri pangngadakkang. A'rurung-rurung ampannannungangi ri kabajikangnge. Butta Marusu' la'bui ri lampangkana, napattimboi ada' ri simemangannae. Riolopa tuma'buttaya ri Marusu', nanaboli' pammateinna ri pattotorang bate kaniakkannae. La'bimi 3000 taung le'ba' laloa, siwattunnaja le'ba' tallangna umma'na Na'bi Nuh. Natassiara'mi mange ri sibatu lino lampana umma' salamaka, nakaboneang tommo rupatau pa'rasanganga ri Marusu'e. Manna poleng bellami ri pattaungang, kupa'jari tonji bukuang kana sossorang, kualle kupare' singara' pappilajarang, nakuasoro' sumanga' patturioloange. Nakusa'bu'mi poleng uru rupatau ri Butta Marusu', kutottorang bate tallasa'na ri sijaina leang, tojengi ampaentengi tinggina bate kaniakkanna, kicini'mi ri bate-bate limannae. Naannarrusu'mi tallasa'na tuma'buttaya ri Marusu', napila' jai ri kengang panjarianna, salewangang tommi ri empoang sukku', sukkuru' mange ri Karaeng Appa'jariae. Mingka nia' se're wattu naroko anja, iami ri pammumbanna kella-kellaya ri tangngana pikkiranna tuma'buttaya. Na apaji ka assicini' olo'-olo'mi paranna rupataua, na assikanre juku' ri kale'bakkannae. Siatti je'ne' mata ri tangngana sinrilikku, atta'masa' ri lantang pa'maikku, kupa'jarimi pappasang ri kalengku, kupadongko' ri pandallekangkue. Kusambummi ammotere' bukuang kana belo-belona katallassang, le'ba' sarenna memang pakkalinoang. Ka iaji tallasaka rekengang passulu' antama'naji nappasatta, ka iaji linoa patteteannaji lampangkanantae. Nania'mo se're wattu naatturummi bosi tuju allo tuju bangngiang, angngerang kila' assirenreng-renreng gunturu'. Ri siwattu simbara'na naammumba tommi se're rupatau, iami niareng Tumanurung Karaeng Loe ri Pakere'e. Nipakarammulaimi tottoranna Tumanurunga, nikanai Tumanurung kataena nirampe ri assala' kabattuanna. Na iaji angngerangi tanra kalompoang, nabattumi tu jaia assamaturu' ampa'jari sombae. Kalangngerammi ri butta maraeng, nirampe golla na kaluku ri lalang gaukang. Nabattu tommo ri tolinna Sombaya ri Goa, Mangkau ri Bone, Karaeng Polongbangkeng, Karaeng Loe ri Bajeng, naniareng tommi Butta Marusu', Butta Salewangange. Ammentemmi butta Marusu' a'jari se're batara kakaraengang, assamaturu' ri tasse'rea gaukang, nisusung a'jari anrong pangngadakkang, appakalewa ri pakkalinoange. Na siapamo sallona kakaraenganga ri Marusu', assitanro-tanro pa'mai' battu ri Goa sa'genna butta Lu', assirimpung lalang passari'battangang, assipakassa' angngerang kalompoang. Na nia' tommo se're wattu ri nia'na Balandaya, angngerang dangganganna na maraeng lalanganna, jai pakkassa'na na nibali ri Balanda le'leng matanna, iami uruna ampassitappu'-tappuki passari'battangangae. Apami kakajariammi bundu' lompoa ri Goa, siapa sallona nibetami Goa lalang bundu'na, nitado' ri lalang Cappaya ri Bungaya. Naronta' tommi poleng sikuntu batarayae. Na iaji ia jari-jari karaenga ri Goa, taena naero' nibawang-bawangang nipa'jari ata. Napilarimi pa'rasanganna a'boya pa'rasangang beru, najai tommi appaenteng kakaraengang ri rampi'na kakaraenganga ri Marusu'e. Ana' karaeng nirurungang tu barani, a'lapara' pacce appaenteng siri', a'lamung sikuntu baji', a'jarimi assiampi-ampi, assipakatau sipakainga' sipakala'biri'e. Na nia'mo poleng se're wattu ri tinggina adaka, sikuntu karaenga ammempo sipatangnga ri lalang gau' ada'. Iami bicaranna ri passe'reanna tuma'buttaya. Ia tommi a'jari bibi' pattimboanna To'do' Limaya ri Marusu', Le'bo' Tengngae siagang Gallarrang Appakae. Na iaji nikanangi To'do' Limaya kalimai sipammentengang, Marusu', Tanralili', Bontoa, Turikale, Simbang. Iami anne appakaramula appaenteng pa'rimpungang gaukang passe're-se'reange. Iami nikanai Le'bo' Tengngae kaniaki ri tangnga bulu', passe'reanna pitu bila-bila, Cenrana, Camba, Mallawa, Labuaja, Gattarang Matinggi, Balocci' na Wanua Warue, butta Bone pa'bambanna irayangannae. Iami nikanangi Gallarrang Appaka kaappaki sipanna gallang, butta Goa pa'bambana ri biring timborang, Bira, Moncolloe, Biringkanaya, Sudiang, asse're ri sikko' puli takalappassangeng. Naganna'mi tallu rupanna passe'reanga ri butta Marusu', assiampi-ampi, assikapaccei, assipassiriking. Na iami anne nitangara' tallu tanra ri Marusu', a'jari passala' sukku' pa'jarianna butta Marusu'e. Na lanri maradekanamo Indonesia, na a'jari tommi tallu tanra ri Marusu' se're kabupateng, iami nikananga Kabupateng Maros, na nipaenteng pole pattangngarrang Butta Salewangange. Sikammami anne bodo-bodona sinrilikku, iami anne bannang kebo'na pa'rasanganga ri Marusu'. Kupasangi ri sikuntu tuma'buttaya ri Marusu', teaki ero' takkaluppa bella dudu, salamakki para salama'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.